Uli da dibuha na igi, kan ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Mala kata habayang. Mapa o hapa malang gia na ngaramu, o Allah Ama ma ayuta ang majaga. Mula bakadaka dum au makadaningu papawa ga manyama hatau-hatau ta parama ma, ta muruku ma. Tarahi na yayi panau papeka ga maka waingu li pulungum. Karaka piaku na nyama ba manamati na pawukumu. Mula ni Mori Yesus ya na pamani ma. Amin. Uli buha, na renungan ya padeki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na kawodu na dapa aimang madadi wiki. Walung ta kitab Kejadian 29 bajaru 9 lapa ta bajaru 14. Na papatada da jeka dika na bajaru 9 na mawina na linguna. Batalanga panewi danga na haduda, taka ne ka i Rahelu jeka da bebina na amana, mula baduna na majawaha. Uli buha, i Banu pagegehang ne bana kehanya na kareta lapa dida na penya bana kanabu na dompetuna. Bana taka kata kantoru hina ka dina sadaru, manga panik ne ka. Dadi badukuna lingu ne ka na HP-na. Ngarani Santi ya na paita na ta layaru. Santi na uli na oyaiga madai balika duna. Taka dana kali hubungi me. Banu, na dompetumu ainya ta stasiunu, wina i Santi. Mula talanga linau nguna dina ite na dompetu. Ka i lulu kawanar ne ki Banu. Na madadi nau na padanya mera na papa namu waine. Badapa aimangu madadi wikina ta muruku da yayi. I Allah na pamaringu pamalala ya bolu dabana na paraga patabuku na na tau. Bajeya na tuwuna na rencana na na mabakulu. Na taka ni Rahel bana leti na rahina. Tadane badapa aimangu maparaga madadi wikina. I Rahelu aminya mula mapawangu ya. Napa uli di Yakub dadadi boku apuna na tau Israelu. Tadalu papiara ni Allah bolu dabana na maparaga patabu yaka na madadi ta muruku madadi walung tapuku ni Mauri. Allah na mpamaringu pamalala ya bolu dabana na madadi duma pakalung waina na ipin tana. Ni Ngahu Matua na woda kapawaru ati duta. Na paraga danga de na uli da, na parama da, na paloga maingu da dina dadi kakata makalung. Paatur neya dana ti dadi wiki mana. Bolu dabana nutu na dadi rahi kapeku padanya na panamunguna yaka na pawana di Allah. Payare ka na buhangu na paloga maingu na makalung ta uli da. Allah na biha bana rama wainya bolu dabana madadi. Taka ai manungu duma parama da duta. Ba bana pa uli waida ta paramana. Amin. Mala kata habayang. O Mauri, manga meka pating parangu ya na li pulungum. Woga maka namu nya maka lua kamba maka ba mapahalaku ya. Kampeku penya na duma parama manyama bampa uli waiga ma ta pawukumu. Mula ni Mori Yesus ya na pamani ma. Amin. Di nau na kul dadi buha na renungan tarahi na ya. Abi bula kinya bambi like, subscribe yaka bambi pabari nya ta ulim yaka tau minau manga mi ka padiki duma mi bambi wewar nya na pulung nyami yaka na YKB.